सिरजन ही पुथी, पुथी ही चिन्हा परछा। सिरजन ही मने हिके ओरे। ई पुथी ख़ेख़ल ही सिरजन, आल जतियर ही ओरे मन्ना, पाप ही ओरे, और ख़ेख़ल नू दुखे और ख़िलपत ही ओरे, और धर्मेस आलर गने नंजका बेबहारी पत्त नू तिंगी। सिरजन ही पुथिन नाम दुई भाग नू खट्टा ओंगोत। 1 अध्याय ती 11 अध्याय गुटी नू ख़ेख़ल ही सिरजन और आल जतियर ही ओरे ता इतिहास रई। इया नू आदमस और हब्बा, कईनस और हाबिलस, नूहस और कोहाँ बढ़ी और बाबेल ता धरहरा ही पत्त नू लिखिरकी रई। अध्याय 12 ती 50 अध्याय गुटी नू इस्राएलिर ही पुरखर ही मुन्द ता इतिहास रई। आर ही पहिल आलस अब्राहमस हिकदस, ने धर्मेस मइय्याँ तंग्है पत्तअनन और आसी पेसकन मेन्ना चड्डे आस होरमा पत्तउर ही मुली आलस मंजस। अदिही ख़ोख़ा आसी तंग्दस इसहाकस और तंग्नत्तिस याकूबस, नेकन इस्राएल हूँ बअनर। याकूबसी 12 कुक्को ख़द्दर रहचर, ने इस्राएल ता 12 गोतर इजतसका खीरी गुट्ठी ख़क्खरई। इदिही गनेम धर्मेस आलरिन बछाबअना ही पत्त नू तिंगका खीरी गुट्ठी हूँ ख़क्खरई। ई पुथी आलर ही पत्त नू तिंगी। मुन्दा इया नू धर्मेस ओरे नू एकासे नंजस और एन्देर नंजका रअदस अदिही पत्त नू तिंगी। ई पुथी नू धर्मेस ख़ेख़ल मेर्ख़न कमचका रअदस बअना कत्था ती ओरे मंजकी रई और आ गच्छरका गने मुंजरई। धर्मेस तंग्है आलरिन एरदस, खोजदस और फिकिर नन्दस। सिरजन पुथी ही मुद आल धर्मेस हिकदस। मलदव नलख ननुर गे दंडे चिअदस, लेकिन तंग्है आलरिन कढ़ाबअदस और संगरा चिअदस। ई पुथी नू आलर ही पत्तअना ही खीरिन जोगाबआ गे और आर ही पत्तअनन उज्जना बिज्जना नू सहाड़ा नन्ना खतरी लिखिरकी रई। सन्नी चिन्हा परछा। गोट्टे ख़ेख़ल और आलर ही सिरजसका। 1 अध्याय ही 1 पद ती 2 अध्याय ही 25 पद गुटी। पाप ही ओरे और ख़ेख़ल नू दुखे और ख़िलपत ही ओरे। 3 अध्याय ही 1 पद ती 24 पद गुटी। आदमस ती नूहस गुटी। 4 अध्याय ही 1 पद ती 5 अध्याय ही 32 पद गुटी। नूहस और कोहाँ बढ़ी। 6 अध्याय ही 1 पद ती 10 अध्याय ही 32 पद गुटी। बेबिलोन ता धरहरा। 11 अध्याय ही 1 पद ती 9 पद गुटी। सेमस ती अब्राहमस गुटी। 11 अध्याय ही 10 पद ती 32 पद गुटी। 12 गोतर ही तम्बा बगर अब्राहमस, इसहाकस और याकूबसी पत्त नू। 12 अध्याय ही 1 पद ती 35 अध्याय ही 29 पद गुटी। एसावसी ख़द्दर। 36 अध्याय ही 1 पद ती 43 पद गुटी। योसेफस और आसी भइयोर। 37 अध्याय ही 1 पद ती 45 अध्याय ही 28 पद गुटी। मिसर राजी नू इस्राएलिर। 46 अध्याय ही 1 पद ती 50 अध्याय ही 26 पद गुटी।